अनलाइनपाखें न्ह्यानाच्वंगु झी मिसा ज्याझ्वः ज्वनाः जि अनिता छिकपिनिगु न्ह्यःने वयाच्वनागु दु। थौंया ज्याझ्वः न्ह्याकेया निंतिं थौं जितः प्राविधिक रूपं ज्याकुथिपाखें पासा सरानां नं ग्वाहालि यानादी। त्वाःत्वालय् थाय् थासय् अले देश विदेशय् च्वनाः थःके दुगु कला सीप छ्यलाः थीथी विषयस ज्या याना वयाच्वनादीपिं झी मिसा तय्‌केपिन्त म्हसीका बिया वयाच्वनागु ज्याझ्वः हे झी मिसा ज्याझ्वः खः। अले वय्कःपिं नाप झीसं नापलानाः खँल्हाबल्हा यानाः वय्कःपिनिगु हे सलं वय्कःपिन्सं याना वयाच्वंगु ज्याया बारे अनुभवया खँत, संघर्षया बाखंत नं झीसं न्यंका वयाच्वनागु दु। थथे हे ग्याःचिकु ताय्काः लिकुना च्वनादीपिं झी मिसा तय्‌केपिन्त हःपाः व तिबः बीगु खँत नं झीसं न्यंका हे वयाच्वनागु दु। थौं जि थथे हे ज्याझ्वः न्ह्याकेया निंतिं चन्द्रागिरी नगरपालिका वडा नम्बर 9 या मच्छेगांया अधिकारी टोलय् वयाच्वनागु दु। थौंया झी पाहां मय्‌जु दी राधा मानन्धरजु, वय्कः छम्ह खेलाडी नापनापं स्यनामि नं खः। अथे जुयाः वय्कः नाप थौं झीसं पलख लिपा खँल्हाबल्हा यायेगु हे जुइ। झीगु ज्याझ्वलय् वय्कःयात लसकुस यायेगु हे जुइ। राधाजु, छितः लसकुस दु झी मिसा ज्याझ्वलय्। धन्यवाद। नेवाः एफएम न्यनाच्वंपिं दक्वसित जिगु ज्वजलपा। राधाजु, थौंकन्हय् दकलय् न्हापां ला छि छु यानाच्वनादीगु दु? थौंकन्हय् आः थ्व लकडाउन जूनि, अथें च्वनाच्वनागु, छेँय् भचा ट्रेनिङ याना, अले मस्तपिन्त अनलाइन क्लास नं बियाच्वनागु। हजुर, ध्यान चाहिँ आखः ब्वंकाच्वनागु। हजुर। हजुर। अले छितः खेलाडी नं धकाः नं जिं न्यनागु जुल। अय्जुयाः चाहिँ छिसं चाहिँ म्हितादीगु थ्व गेम छु खः? अले वास्तवय् चाहिँ उकिपट्टि गेम चाहिँ छिसं चाहिँ गय् यानाः म्हिताच्वनादीगु दु, उकिया विषयलय् छुं धयादिसँ। थ्व गेम चाहिँ जि गुलि 12 वर्ष नाप म्हिताच्वनागु खः। थ्व गेमया नां चाहिँ कराते खः। कराते चाहिँ जि जस्ट इन्ट्रेस्ट तयाः म्हितावनागु खः। अले थ्व गेमय् चाहिँ नियम धायेबलय् जस्तै फेसय् चाहिँ अप्वः हार्डली पन्च अथे याये मज्यू। हल्का युक्ति नं जुइ। थुकी निम्ह अपोनेन्ट जुल, छगू चाहिँ रेडपट्टि आका व ब्लू आओ जुल। निम्हेस्यां फाइट कि 3 मिनेट गेमय्, अले 3 स्कोर आपाः जुल। उके। हजुर, थुगु बचाःगु लिपा लिपा हाकनं छकः छितः लसकुस यानाच्वना। थुगु इलय् छिसं न्यनाच्वनादीगु दु नेवाः एफएम 106.6 मेगाहर्जय् अनलाइनपाखें न्ह्यानाच्वंगु झी मिसा ज्याझ्वः। अले थौंया ज्याझ्वलय् थन झी पाहां मय्‌जु नापलायेया निंतिं चन्द्रागिरी नगरपालिका वडा नम्बर 9 या मच्छेगांया अधिकारी टोलय् वयाच्वनागु दु। हजुर, थौंया झी पाहां मय्‌जु दी राधा मानन्धरजु, अले वय्कः छम्ह खेलाडी नापनापं स्यनामि नं खः। हजुर, नकतिनि झीसं थौं अनलाइनपाखें ज्याझ्वः न्ह्याकाच्वनागु जूगु कारणं अनलाइनया भचा गडबडीया कारणं थौं जिं छितः पलख खँ न्यंके मफयाच्वंगु दु। अथे जुयाः थौं झीसं हाकनं झी पाहां मय्‌जु नाप खँल्हाबल्हा यायेपाखे वने। हजुर राधाजु, नाचा छिसं धयादी थें यानातुं छिसं म्हितादीगु ला कराते हे जुल। अले कराते दुने नं स्वयेगु खःसा यक्व उकेगुपट्टि गेमतय् नां नं दु। उके नं वास्तवय् स्वयेगु खःसा छु छु दु, अले छिसं उके छुकिया दुने विधालय् च्वनाः म्हितादीगु खः? कराते दुने नं अथे दु, सितोरियो धाइगु कराते धाःगु खः, सितोरियो धाःगु, जस्तै हार्ड पन्च अथे दु, अले हार्ड पन्च दु, अले किक अथे ला युज जुल, अले मेगु कराते चाहिँ फेसय् अथे हार्ड अथे युज जुल, अले जिम धाःगु चाहिँ जिम हे जुल। अले थ्व गेमय् नं दुई अथे दु, छगू फाइट जुल, फाइट अले मेगु छगू चाहिँ काता, अले काता फाइट दु। निगू विधालय् दु जुल। काता व फाइट जुल, फाइट जुल। फाइट धाःगु ला स्पारिङ यानाः अथे फाइट याये जुल, मेगु काता धाःगु चाहिँ अले गेम जुल, व निगू चाहिँ दु। हजुर। अले जस्तै कि नाचा झीसं खँ ल्हानाच्वंगुपट्टि चाहिँ अथे नं जुल। उकेयापट्टि नियमत आफ्नो म्हितादीगु, नाचा उकेपट्टि झीसं खँपट्टि चाहिँ अथे मजुल। उकेया नियमत छुं छुं धयादिसँ। नियमत धयादिसँ। निम्ह दइ, आका आओ दइ, छगू दइ, छगू दइ, अले थुके चाहिँ स्कोर, थ्व चाहिँ सितोरियोले चाहिँ स्कोर अनुसार विचार दिएगु ला। अले आ 3 मिनेट भित्र। हजुर। छु पतिना आपाः स्कोर वल, वही, वही लागि विचार दिएगु ला। हजुर। अले थुके चाहिँ आफ्नो चाहिँ गेम म्हितेबलय् चाहिँ, थुके चाहिँ आफ्नो चाहिँ गन गन भाग कयादीधुन, थुके चाहिँ गन गन चाहिँ आफ्नो चाहिँ थःगु खेल प्रदर्शन यानादीधुन? जि फर्स्ट गेम चाहिँ अले स्कुल, अले स्कुल। हजुर। अले अन चाहिँ जस्ट फर्स्ट एक्सपिरियन्स चाहिँ अन दु, अले उबलय् चाहिँ फर्स्ट मेडल नं अनि आयो। हजुर, फर्स्ट गेम जुल। हजुर, हजुर। फर्स्ट उके एक्सपिरियन्स चाहिँ आत पाएगु। हजुर। अले थ्व जस्ट काठमाडौँ भ्याली टाइगर गेम, अले काठमाडौँ बाहिर नं भचा भचा चाहिँ मिलाते दु। हजुर। अले आः थन, थन दिया जुल, अले जापान जुल, अन। धायेबलय् चाहिँ आखन चाहिँ गेम म्हितेउ लागि जापानय् नं झायादिया जुल। अन जस्ट कराते नं, अले उठेना चाहिँ अथे इन्फर्म होला, जापान चाहिँ नयाँ गेम चाहिँ साथी हो। अले कन्ट्री वाइज चाहिँ नेपाली गेम त, अले मेबी न्यू ब्राजिल, अस्ट्रेलिया, युरोप, अन्तर्राष्ट्रिय लागि त चाहिँ छता दिया, गेम यात ग्रुप देता, अले गेम दि अले एतना त। हजुर, हजुर। धायेबलय् चाहिँ आखन चाहिँ जापानय् झायादिया चाहिँ गुलि ई तक अले ट्रेनिङ अले गेम म्हितेउ प्रति चाहिँ समय गुलि बिते यानादिया होला। जिपिं उके 1.5 वर्ष तक चाहिँ अथे ट्रेनिङ, क्लास ट्रेनिङ ना। हजुर। ट्रेनिङ चाहिँ 6 महिना, फर्स्ट 6 महिना ट्रेनिङ यात, दक्व अन चाहिँ जित कराते भाग, तर अन चाहिँ जित मिक्स मार्शल, मिक्स मार्शल धायेबलय् कराते नं मिक्स दु, जुडो जुल, रेस्लिङ जुल, किक बक्सिङ जुल, अले ग्राउन्ड गेम, ग्राउन्ड टाइपको दु, व दक्व जुल। अले 6 महिना ट्रेनिङ याना, अले फर्स्ट ठ्याक्क ग्रुप दय्का, छता छौ हे 6 जना मला, जम्मा दु, आः ट्रेनिङ, अले चाहिँ फर्स्ट डिफरेन्ट कन्ट्रीया, न्यू न्यू कन्ट्रीया नापतना, दोस्रो मध्य जुल, हजुर। अले 6 महिना यानाः फर्स्ट गेम म्हितल। अले यानाः गुलि प्यंगू गेम धाःबलय्। प्यंगू गेमय् चाहिँ स्वंगू गेम चाहिँ त्यात। ग्रुपमा चाहिँ स्वंगू गेम चाहिँ त्यात, अले छौ गेम चाहिँ अथे जैसे मस्त, हजुर। धायेबलय् चाहिँ 1.5 वर्ष चाहिँ जापानय् च्वनादिल, हजुर। अले व छु, उके पति दक्व थन वनेबलय् चाहिँ ग्वःम्ह झायादिल थन चाहिँ जिमि भाषा चाहिँ अध्ययन याना, समय पास याना, अले अन ना चाहिँ सर म पाँच एक्सपिरियन्स ताला गयो जित, थन गयो, थन उके गयो ना, पाः, थन दाइते, यक्व एक्सपिरियन्स ताला। हजुर, हजुर। अले धायेबलय् पाः धइउ मतलब गथे नियम पाःउ खः कि छु खःउ थें? पता चाहिँ। नियम धायेबलय् ना, आः झी थन थाली कि मिजं मस्तय्त आपाः, अले उके झिने पाले। हजुर। बराबर, मिसा जुइमा, मिजं जुइमा, बराबर, अन मिट ने, अन चाहिँ मनू पिन्त स्वये दृष्टिकोणय् इक्वल स्वइ, बराबर स्वइ, मिजंपिन्त तःधीम्ह, मिसापिन्त चिधीम्ह धइ याना स्वइ मखु, जस्ट इक्वल, बराबर याना स्वइ जुल, अले निम्ह मस्तय्त नं इम्पोर्टेन्स जुल, अले इक्वली बिउ। हजुर। धायेबलय् चाहिँ आखनपिसं चाहिँ 1.5 वर्ष तक जापानय् च्वना, अले थःउ नेपालपट्टि नां चाहिँ तया झाल। हजुर, तया हो। हजुर, हजुर। अले धायेबलय् चाहिँ जस्तै कि थन झीउपट्टि थुइकय्पट्टि थ्व अवस्थालय् स्वयेउ खःसा, जापानय् वने न्ह्यःयाउपट्टि व जापानय् वना वये धुंकाःयाउपट्टि आखन समाजं आखन स्वयेउ नजर चाहिँ गथे पाः थें च्वं। आः थन जोस जिति थन फ्यामिली परिवार, थन खयु परिवार, अले खयु दान मस्त शिलामला। हजुर। अले उके ना, फ्यामिली परिवार, उके त मन चिंतन उके सेलिब्रेट ने ना सम्मानित यो, उके दिला, अले थन उके ना, थन छेँय् वये ना, थन दान दिला, थन पास्टिङ नजरिया यक्व बांलाः दन। हजुर। छौ प्राउड फिलिङ जुल, नेपालीया नां तया वल धइ, अले दान याउ नां तया वल, नेवार जातिया बांलाक असियाला धइ, मिसा मस्त जुया नं बांलाःउ ज्या याना वल धइ अथे यक्व प्राउड फिल यात दक्वसिया। हजुर, हजुर। धायेबलय् जुन नापं नं झायादिल, इपिं चाहिँ आः व गेम म्हितेउलय् एकदमै सम्मानपूर्वक, हजुर, स्वयेउ जुल। तर आः झीथाय् चाहिँ अनयाउपट्टि इमिसं स्वयेउ दृष्टिकोण व झीथाय् स्वयेउ दृष्टिकोण चाहिँ आखन चाहिँ छु पाः थें च्वं, छु उके चाहिँ फरक दु ला। फरक धायेबलय् व हे खः, झीगु समाजय् व हे खः, मिजं मस्तय्‌त आपाः इम्पोर्टेन्स, मिस्तय्‌त आपाः खेलकुदय् आपाः मरु, आः चाहिँ पहिला चाहिँ मरु का, आः चाहिँ बिस्तारै बिस्तारै बढे जुया वयाच्वंगु दु। जस्तै पहिला मिस्तय्‌त ट्रेनिङ नं दइगु अतिपति बांमलाः सोचे याइगु धाःसा, हजुर। आः चाहिँ एकदमै बांलाः सोचे यानाच्वंगु दु, एकदमै इम्पोर्टेन्ट मिस्तय्‌त, मिसा मस्तय्‌त ट्रेनिङ याउ, गेम म्हितेउ एकदमै, खेलकुद याउ एकदमै बांलाः। जस थें झीत यक्व इम्पोर्टेन्स बी। आः थौंकन्हय् स्वयादी, थौंकन्हय् रेप केस नं यक्व बढे जुयाच्वंगु दु। हजुर। आः झीसं मिसा मस्तय्‌त भचा ट्रेनिङ याना थःउ, थःउ अथे सेल्फ डिफेन्स याये फःसा यक्व हे ज्यू खः। अले थ्व खेलकुदं चाहिँ एकदमै हेल्प याउ दु। अय्‌जूगुलिं थ्व खेलकुद चाहिँ मिसा मस्तय्‌त एकदमै ज्यालगे जू। हजुर, माःगु पट्टि आखनं स्वःगु जुल। जस्तै कि थ्व गेम चाहिँ पिने वनाः नां तयेगु उखेथुखे सिबय् नं चाहिँ थःगु सेल्फ डिफेन्सया लागि हे थ्व ट्रेनिङ चाहिँ झीत माःगु पट्टि आखनं स्वःगु जुल। आः जस्तै कि आखनं धयादी थें नं आखनयाउ पट्टि जीवनय् धात्थें थ्व ट्रेनिङ कयाः चाहिँ झीत थ्व समयलय् यदि जिं ट्रेनिङ मकाःगु जूसा चाहिँ जि थ्व दुर्घटनालय् परे जुइ खनी धइगु पट्टि अय् स्वः आखनत अनुभवत थ्व पट्टि छुं दु आखनत। अथे ला, बल्ल भचा भचा दइ, थौंकन्हय् थ्व बढे जुयाच्वंगु दु, व मनय् ला मिस मनय् ला दइ। आः थःम्हस्यां ट्रेनिङ याःसा ला, आः थ्व सिचुएसन वःसां जि थःत सुरक्षा याये फु नि धइगु दु, व अथे दइ मला। सेल्फ कन्फिडेन्स, सेल्फ कन्फिडेन्स दइ, हजुर। सुनां थी कइ मखु, थ्यना वःसां अथे याये फइ जुइसां धइगु दु, सेल्फ कन्फिडेन्स चाहिँ दु का। हजुर। धायेबलय् चाहिँ छम्ह जि मिसा खः, सुनां छुं यात, जि छु याये, गथे याये धयाः न्हापाया पट्टि व जुन सोच चाहिँ आः मन्त। आः मन्त। पहिला जूसा मिसा मस्तय्‌त थथे यानाः सुंक थःगु मनय् दबे यानाः जुल। आः सियाके थः न्हां दबे यानाः मखु मेपिन्त, थःम्हस्यां बांमलाः याःपिन्त बांमलाः याये माल, अन थःम्हस्यां अन अथे सह यानाच्वने चाहिँ मजिल। हजुर। धायेबलय् चाहिँ जस्तै कि झीसं चाहिँ आः सेल्फ डिफेन्स धाःगु ला हमेसा थःत बचय् यायेगु। आः थःत बचय् यायेबलय् ला कर्पिन्त ला झीसं छुं न छुं ला याये ला मालीगु अवस्था वइ। धायेबलय् आः पक्का नं आकलं धयादीगु एकदमै बांलाःगु खँ खः। छाय् धाःसा थौंकन्हय् गुलिं गुलिं ला बाःपिन्सं म्ह्याय्‌पिन्त समेत नं मत्वःतू। अय् पट्टि रेप केसत नं यक्व वयाच्वंगु दु, आः झी थाय् स्वयेगु खःसा, सम्झना याइगु पट्टि जुन रेप केसत झीत वया नं च्वंगु जुल, धायेबलय् पक्का नं आकलं धयादीगु पट्टि थें नं तुं मेगु लागि सिबय् नं थःगु सेल्फ डिफेन्सया लागि थ्व ट्रेनिङ चाहिँ का। हजुर। हजुर, धयादिसँ। थःगु लागि नि जुल, थ्व यक्व जुल, थःगु लागि तक मजू तक, थःगु जान नि, थःगु देशया नाम अगाडि यक्व तःधंगु जुल। हजुर। खेलकुद धाःगु मिजं हे दम, मिस्तय्‌त एकदमै इम्पोर्टेन्ट दु। हजुर। हजुर। आः छिनाप पलख लिपा हानं झीसं खँल्हाबल्हा यायेगु हे जुइ। थ्व बचाहाकःगु दिपा लिपा हाकनं छकः लसकुस यानाच्वना। थुगु इलय् छिसं न्यनाच्वनादीगु दु नेवाः एफएम 106.6 मेगाहर्जय् अनलाइन पाखें न्ह्यानाच्वंगु झी मिसा ज्याझ्वः। अले थुगु ज्याझ्वः छिसं वालय् निन्हु मंगलबार व शुक्रबारया दिनय् न्हिनय्‌सिया 12 ता इलंनिसें 1 ता ई तक न्यनादी फइगु खः। का धाःसा थुगु ज्याझ्वः हाकनं बहनी 8 ता इलंनिसें 9 ता ई तक नं न्यनादी फइ। थथे हे त्वाःत्वालय् थाय् थासय् अले देश विदेशय् च्वनाः थीथी विषयसं ज्या यानाः थःके दुगु कला सीप छ्यलाः वयाच्वनादीपिं झी मिसा तःकेपिन्त झीसं म्हसीका बिया वयाच्वनागु जुल। अले झी मिसा ज्याझ्वलय् झी मिसा तःकेपिं अझ उकी नं स्वयेगु खःसा झी नेवाः मिसा तःकेपिन्सं याना वयाच्वंगु ज्याया बारे झीसं म्हसीका बिया वयाच्वनागु जुल। मिसा तःकेपिन्त झीसं नापलाका वयाच्वनागु जुल। अथे जुयाः गुबलें इन्जिनियरपिं, गुबलें डाक्टर, गुबलें झीसं स्यनामिपिं नाप थौं नापलाका वयाच्वन थें दु। थौं जिं छितः छम्ह खेलाडी नाप थन नापलाकेया निंतिं थौं जि थन चन्द्रागिरी नगरपालिकालय् वयाच्वनागु खः। थौंया झी खेलाडी हजुर आः मय्‌जु दी राधा मानन्धर जु, वय्‌कलं म्हितादीगु खेल खः कराते। हजुर, वय्‌कः नाप झीसं हाकनं खँल्हाबल्हा यायेपाखे हे वने। हजुर, राधा जु, न्हाचः छिसं धयादी थें यानातुं हे पिने ला वन। पिने जापानय् छि झायादिल धायेबलय् अन च्वंपिं मिसापिं व झी थन नेपालय् दुने च्वंपिं मिसापिं मुकेले स्वयेबलय् चाहिँ आत्मा चाहिँ छु पाः खन? थ्व झी थाय् च्वंपिं मिसापिं व उखे च्वंपिं मिसापिं यक्व ला मपाः तर भचा जुयाः उखे मिसापिं व थ्व ज्याझ्वः, व हे ज्याझ्वः मा, थ्व याःबलय् इपिं मग्याः, थ्व सेल्फ कन्फिडेन्ट आपाः दु, अझ झी नेपालय् झी मिस मस्तपिं आपाः अति सेल्फ कन्फिडेन्ट ला मदु नि सा। हजुर। समाजमा छु धाइ, जितः ज्या याये लागि भचा मेव, समाजया अनुसार, नियम अनुसार भचा मेव ज्या याये, खै बांलाक हे ज्या यायेमाः, तर समाजमा ला चाहिँ छुं छु याउ थें ध्यान नाकाबी यक्व हे दु। तर उखे जापानय् चाहिँ मिजं मिसापिन्त यक्व निम्हय्सित बराबर इम्पोर्टेन्स ब्यूगुलिं चाहिँ अन च्वंपिं मिसापिन्के चाहिँ थःगु सेल्फ कन्फिडेन्स चाहिँ यक्व बांलाः, यक्व आपाः दु, थःम्हं याये फु धाःबलय् याना क्यनीगु दु, झीके चाहिँ भचा कम दु, व चाहिँ। हजुर। धाःबलय् चाहिँ जिं थ्व हे याये फु धकाः थःगु मनंनिसें कन्फिडेन्ट दःसां नं समाजं छुं धाइ ला धाइ ला धइगु छगू डरं चाहिँ थःके दुगुपट्टि व कन्फिडेन्ट नं घटे जूगुपट्टि चाहिँ आत्मा खना छगू खँ जुल। हजुर। अले झीसं स्वयेगु खःसा, न्हाचः नं छिसं छुं कयाः नं धयादिल। मला झीसं चाहिँ छगू गेम, छगू खेल म्हितेगु ला झीगु थःगु लागि नं खः। न्हाचः, थौंकन्हय्‌पट्टि अप्वः यानाः चाहिँ लकडाउनया भित्रे नं, मला लकडाउनया भित्रे नं हरेक खँत नं यक्व ला वयाच्वंगु दु, जुन दुर्घटनात जुयाच्वंगु दु। उकिया लागि चाहिँ थ्व गेम चाहिँ आखनिया लागि चाहिँ माःगु हे धइगु आत्मा खना। हजुर। आः थ्व झी लकडाउनय् झीसं न्युज ला यक्व हे स्वयाच्वंगु दु, यक्व हे रेप केस, अले थ्व बात नापं, मस्तपिन्त ज्यू, मस्तपिन्त हे त्वःतातःगु मदु, थौंकन्हय् थ्व यानाः। अले थ्व झीसं थ्व या, थःम्हं सीप सीके याये लागि कराते जुल, उके कराते न्ह्यः हे गेम जिमा, कराते जिमा, किक बक्सिङ जिमा, अझ टेक्वान्डो जिमा, न्ह्यः हे गेम जिमा थःम्हं मिस मस्तपिन्सं नं स्यकातल लागि, झीत मेपिं मिजंपिन्सं बांमलाःगु ज्या याः वयेबलय् झीसं थःत थिकि बी, थिकि त अथे याये फयेमा। थःम्हस्यां पने फइ। अथे पने फइ, पने फइ। थःगु सेल्फ डिफेन्स थःम्हस्यां याये फइ, मेपिं मिजंपिन्सं याये म्वाः। जस्ट उकिया लागि चाहिँ थ्व खेलकुद धइगु चाहिँ एकदमै इम्पोर्टेन्ट दु। थ्व आःयागु सिचुएसनया लागि चाहिँ एकदमै इम्पोर्टेन्ट दु। थें जियो, जस्ट उकिया जक मखु, झी स्वास्थ्यया लागि नं यक्व हे बांलाः याइ, मला। अले, हजुर। अले आः थ्व छिसं चाहिँ म्हितेगुपट्टि खँ जुल। हजुर। आः ला थुकियात निरन्तरता बियाच्वनागु दु कि आः थुकियापट्टि थौंकन्हय् चाहिँ छु यानाच्वनागु? थौंकन्हय् चाहिँ जस्ट ट्रेनिङ चाहिँ, ट्रेनिङ डोजोलय् वनाः मयाः खः, छेँ च्वनाः चाहिँ याना। डोजोलय् धाल ला कि? डोजो धाःबलय् चाहिँ थन मस्त खुले नाप याना। हजुर, खेल मैदान? हजुर, मैदान हजुर। खः, व जस्ट, हजुर। गुरु भिक्षा के भन्छ, हजुर। आः जस्ट डोजो मवना नि, छेँ च्वनाः खः, आः चाहिँ यो टाइम चाहिँ मस्तपिन्त चाहिँ शिक्षिका नं जुल, मस्त हजुर, थुमा जले, हजुर। शिक्षिका नं, स्यनामि नं जुल। हजुर, हजुर, हजुर। स्यनामि नं जुल, अले व मस्तपिन्त लकडाउनय् अले अनलाइन नं हे क्लास यानाच्वंगु। हजुर। अले आः छम्ह खेलाडी जुयाः, थौंकन्हय् शिक्षिका जुयाः नं ज्या यानाच्वनादीगु, हजुर। धाःबलय् चाहिँ छम्ह खेलाडीयापट्टि हे लक्ष्य मतसे थुकी चाहिँ भतिचा यानादीगु कारण चाहिँ छु? व चाहिँ शिक्षिका चाहिँ जस्ट इन्ट्रेस्ट दु, मचापिं नाप इन्ट्रेस्ट दु, अले आः चाहिँ जस्ट खाली टाइम जुन या के भन्छ, या धइगु या चाहिँ शिक्षकया अफर वःनि। हजुर। अले उके थःगु इन्ट्रेस्ट नं दु, खः, गेम ला गेम जुल, खेलकुद ला खेलकुद जुल। हजुर। अले उके कम्बाइन नं जस्ट शिक्षक जुयाः नं अथे ज्या याःगु दु, हजुर। हजुर, हजुर। धाःबलय् चाहिँ आकनं चाहिँ लिपा वनाः चाहिँ थ्व गेमयात हानं निरन्तरता बीगु खः कि न थुलि जक खः कि गथे खः, आकनं सोच चाहिँ लिपाया? निरन्तरता हे दइ, हजुर। निरन्तरता दइ, हजुर। हजुर। कोसिस चाहिँ याये, हजुर। हजुर। जस्तै कि आः स्वये खःसा आकन आःतक ला छम्ह म्ह्याय्‌मचाया रूपं हे आकन च्वनादीगु जुल। हजुर। कन्हय् कंस ब्याहा जुयावनेगु पक्का ला अवश्य जुइ जुल। धाःबलय् कन्हय् वनाः चाहिँ आकन गेमयात चाहिँ व खँ यानाः चाहिँ पाइ कि पाइ मखुत? व नं पाइ मखु, हजुर। खँ इन्ट्रेस्ट खः, खँ या, हजुर। इन्ट्रेस्टया खँ ल्हाये धुंकल अवश्य बुझे जुइ। अले व खँ पाइ मखु। हजुर, पक्का नं चाहिँ आकनयापट्टि चाहिँ जस्ट हमेसा यानाच्वनागु व लक्ष्ययात चाहिँ ब्याहा जूसां मजूसां नं चाहिँ निरन्तरता बीगु चाहिँ आकनया इच्छा जुल। हजुर। अनि जस्तै कि आकन चाहिँ अझ व बाहेक, म्हितेगु व बाहेक नं मेगु छु छु यायेगु इच्छा? मेगु धाःबलय् आः म्हितेगु जुल। छु छु इन्ट्रेस्ट दु मेगु चाहिँ? म्हितेगु जुल, हजुर। अले व शिक्षक नं जुया जुल। हजुर। अले मेगु छु त, पार्लर पिलरले नं अति इन्ट्रेस्ट दु। हजुर। अले ओए, हजुर। हल्का रमाइलो यायेगु, नाप रमाइलो यायेगु, अले छु दु। अले याना सना। हजुर। अले आः धाःसा छिसं धयादी थें नातु चाहिँ झी नेवाः भाषा खँ ल्हायेत जितः भतिचा थाकु, हजुर, धकाः धयादिल। खास चाहिँ आकन अगर मचांनिसें नेवाः भाय् मल्हानागु भाषाया विषयलय् नं भतिचा झीपिं वनी। हजुर। आकन चाहिँ थ्व झी नेवाः, नेपाल भाषा धइगु भतिचा हजुर। आकन गथे का? थ्व धाःथें आः झी नेवाः ला नेवाः खः, बाजु नेवाः खः, मां नं नेवाः खः, तर मां नं झी नेवाः भाय् ल्हाइ मखु। अले जस्ट दाइपिं नाप सदां नेवाः भाय् ल्हानाच्वना। अले जस्ट नेवाः बस्तीलय् मखुथुके अधिकारीत्वालय् वयाच्वनी, दक्वस्यां खेँ भाय् ल्हानाच्वनी। उकिया माःया डिफरेन्स जुल, मतलब छेँ दाइपिं नाप काकीपिं नाप सदां नेवाः भाय् जुल। अले मेबी स्कुलय् नं खेँ भाय् जुल, इङ्ग्लिस भाय् जुल। अले वय्‌जुनि भचा नेवाः झी भचा बांलाः। हजुर, खँ ल्हायेत चाहिँ थाकु भतिचा। थाकु, थाकु। तर न्ह्यागु हे धाःसा तबि नं आखुन्हुपट्टि इलय् नेवाः भाय् ल्हानाः छिसं नेपाल भाषा खँ ल्हायेगु दक्वसिया तःधंगु चिज खः। गुलि गुलि चाहिँ आः छिसं चाहिँ भाषायापट्टि कारणं यानाः चाहिँ मनूतय्‌सं झीगु चाहिँ थ्व खँ हे मल्हाःगुपट्टि नं यक्व अवस्था नं दु। अय्‌जुयाः चाहिँ जिं छितः चाहिँ थ्व हे भाषां थौं खँ ल्हायेत, हजुर। जिं आः तक चेष्टा याना जुल। हजुर। थःगु भाषा लुमंके मजिल। हजुर। मसःसां चाहिँ झीसं यायेमाः, बरु मसःसां चाहिँ यायेमाः, चाहिँ मवः धयाः अथें त्वःता लागि गंगुले, मतलब, हजुर। बिस्तारै बिस्तारै चाहिँ यानाच्वन लागि बांलाः वनी, वय् थःगु भाषायात चाहिँ लुमंके मजिल। हजुर, हजुर। छिनाप हानं झीसं पलख लिपा खँल्हाबल्हा यायेगु हे जुइ। राधाजु, आः झीगु ई नं क्वचायेत्यंगु जूगु कारणं जिं छितः न्यने मफुगु, अले छितः धाये मास्ति वःगु छुं ल्यं पुल्यं खँ दःसा धयादिसँ। हजुर। थौंकन्हय् समाजय् मिजं मिसा धयाः भेदभाव याये मत्यः, थ्व याये मजिल, दुनेसं बराबर यायेमाः। छुं ज्या अथे याःम्ह दःसा इमित याके, जस सपोर्ट चाहिँ बीमाल। थ्व याये मत्यः, थ्व समाजं थ्व धाइ, जितः थ्व याये मत्यः धयाः इमित अथे निराश मखे, इमित सपोर्ट चाहिँ, हजुर। सपोर्ट चाहिँ एकदमै बीमाः। झी मिस्तपिन्सं नं थ्व ज्या झीसं याये मफुगुपट्टि छुं नं मखु, झीसं दक्व याःगु, मिजंपिं थें नं यक्व याःगु, मिजंपिन्सं छुं नं बल्ल आपाः याःगु। थौंकन्हय् यक्व मिसापिं अगाडि बढे जुयाच्वंगु खेलकुदय् जुल, अथवा झी नेवाः एफएमय्, झी माथन नेवाः एफएमय् नं दक्व अथे भिआइपी दक्व मिसापिं, दिदीपिं खः। हजुर। जस थ्व मिजं मिसा धयाः भेदभाव चाहिँ याये मजिल। अले जस थौंकन्हय् धायेगु जिं न्हाचः खँ धया नं थ्व देशय् कलिं जुयाच्वंगु। थ्व पहिले स्यनातःसा झीसं खेलकुद, पहिले थःगु सेल्फ डिफेन्स सकसिया स्यनातःसा थ्व अथे जि हंकाः का धयाः म्वालीमा। झीसं जस, झीसं स्यनातःगु दु नि का, थ्व जुइबलय् झीसं थ्व याये फत धइगु अथे तःधंगु चाहिँ दयेमाल। अले हजुर, हजुर। आखिरपट्टि सन्देश चाहिँ वया जुल। झी मिसापिं चाहिँ कमजोर चाहिँ मखु। हजुर। आः झीपिं चाहिँ कन्हय् कंस जुइपट्टि घटना न्ह्यः हे झीपिं चाहिँ पहिले तयारी चाहिँ, सतर्क जुइमाः, प्रिपेयर चाहिँ पहिले याकातल याकातल धाःसा आः व मिसापिं चान्हय् बुइँले दुहां वइ जुइ धकाः चाहिँ थः परिवार ग्यानाच्वनेमाःगु अवस्था। हजुर। थःगु म्ह्याय् मस्तय्त भचा नं अथे स्यनातःसा, कोइ म्ह्याय् हे जिगु लायेमाः, थःगु परिवारत नं ढुक्क जुइ, थःगु म्ह्याय् स्यनातःगु दु। इमित छुं परे जूसां नं झी बालकं याइ नि, थःगु सुरक्षा थःम्हस्यां याइ नि धइगु ढुक्क जुइ जुल। अले म्ह्याय् मस्तय्त नं अथे ढुक्क जुइ जुल। थःगु सेल्फ, थःगु बडी जुयाच्वंबलय् थःगु सुरक्षा थःम्हस्यां यायेगु धइगु जस सेल्फ कन्फिडेन्स का दःसा यक्व बांलाः खः। हजुर, हजुर। राधाजु, छिसं चाहिँ थःगु जीवनय् दुगु गुलि नं अनुभवत खः, छिगुपट्टि, थःगुपट्टि उमेरय्, आखमा चाहिँ थ्व युवायुवती उमेरय् छु याये, छु जिसे कि, अले जिं चाहिँ मसःसां तबि नं थःगु हे भाषा, नेपाल भाषा हे जिं न्ववाये धकाः जुन आपुनं कुतः यानादिल। उकिया लागि छितः यक्व यक्व सुभाय् दु। हजुर, धन्यवाद। प्रत्येक मिसियन ग्रुपयात नं यक्व यक्व धन्यवाद दु। अले छितः, दक्व न्यनाच्वंपिं दक्वसित नं एकदमै धन्यवाद, धन्यवाद दु। अले हजुर, छितः नं यक्व यक्व सुभाय् दु। अले छिसं नं चाहिँ थथे यानाः थःगु मू ई जितः बियादिल। अले थौंया मंगलबारया दिनय् अपसं च्वनाच्वंगु थुगु इलय् नं चाहिँ छिसं चाहिँ मज्जां न्ववानाः थःके दुगु अनुभवत नं छिसं चाहिँ शेयर यानादिल। छिसं हमेशा चाहिँ जुन मनं तुनाः थौं धर्म कमय् यानादिल, उकिया लागि पूवनेमा धइगु नं झीसं भलसा कयाच्वना। हजुर, थथे इलय् छितः हाकनं चूलाकाः ल्हाये धाल धाःसा लिपा नापलायेगु बचं बिसें थौं धाःसा छिनाप नाप बायेगु जुइ। हजुर। नेवाः एफएम न्यनाः दक्वसित यक्व यक्व धन्यवाद दु। अले नेवाः एफएम न्यनादिसँ। एकदमै बांलाः बांलाः अथे झी नेवाः नारीपिन्सं झी मिसा मस्तय्‌सं याःगु ज्याकि अथे दक्व जस, हजुर। ज्याया विषयलय्। हजुर, विषयलय् खँ ल्हाये, व थ्व जि न्ह्याबलें न्यनादिसँ। हजुर, छितः यक्व यक्व सुभाय् दु। छिसं चाहिँ झी नेवाः एफएम न्यनेया निंतिं नं झी न्यनामि भाजु मय्जुपिन्त चाहिँ हाकनं चाहिँ अझ हकु यानादिल, उकिया लागि छितः यक्व यक्व सुभाय् दु। हजुर। थौंया ज्याझ्वलय् जितः थथे यानाः थौं थःगु नुगः खँ प्वंकादीया निंतिं ग्वाहालि यानादीम्ह पाहां मय्जु हजुर राधा मानन्धरजुयात जिं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना धकाः धाःसा वय्कःयात नापलाकेया निंतिं जितः ग्वाहालि यानादीम्ह हजुर, भाजु देवराज मानन्धरजुयात नं जिं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। र थौं जितः ज्याकुथिपाखें ग्वाहालि यानाच्वनादीपिं, प्राविधिक रूपं ग्वाहालि यानाच्वनादीम्ह पासा सराना नापनापं रुसायात नं जिं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। अले जि अनितायात नं छिकपिनिगु न्ह्यःने सः बायेगु उजं बियादिसँ। हजुर, थौंयात बाये, सुभाय्, जय मांभाय्।